ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ସମସ୍ତଙ୍କେ ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ହେଇକି ଥିବେ, ଆମେ ବି ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ସୋ, ଇନ ଗୁଟେ ନୂଆ ଫ୍ରେଶ୍ ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ସମସ୍ତଙ୍କେ ମୁଇଁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ। ସକାଲେ ଉଠିକରି ମୁଇଁ କାଣା କାମ୍ କରୁଛେଁ ଦେଖ। କାଲିର୍ ଯେନ୍ ଚୁଇଲଟାକେ କିନି ମୁଇଁ ସମ୍ବତର କରିଥିନି କିନି, ମତେ ଆରୁ ଶାନ୍ତି ନାଇଁ ନା। ଯେନ୍ ମାନେ ମୁହଁଟା ଛୋଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ କିନି, ତ ରାଏତ୍ ଭର୍ କିନି ଖାଲି ଇ ଜିନିଷଟା କେତେବେଲେ ସରତା ବେଲେ ହେତା, ଇ ଜିନିଷଟା କେତେବେଲେ ସରତା ବେଲେ ହେତା, ମତେ ଇଟା ଗୁଟେ କିନି ଧୁକପୁଚ୍, ଧୁକପୁଚ୍, ଧୁକପୁଚ୍ ଲାଗୁଥିଲା, ମତେ ବିଲକୁଲ ଶାନ୍ତି ନାଇଁ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ମୁଇଁ କାଣା କଲି, ସକାଲେ ଉଠିନି, ଦୁଆର୍ ଘର୍ ବନ୍ଧା ଚତରା ଛାଡ଼ି କରି ମୁଇଁ ପହେଲା କିନି ଚୁଇଲକେ ସମସଉଛେଁ। କେତେବେଲକେ କିନି ଇଟା ଭଲ୍ ହେବା, ଆର୍ ତାପରେ ଯାଇକରି ମତେ ଟିକେ ଶାନ୍ତି ଲାଗ୍ବା। ତ ଇନ କିନି ତାରପରେ ମୁଇଁ କାଠ୍କେ ଦେଇକରି କିନି ଦେଖଲି ଯେ କାଠ୍ ଲାଗୁଛେ କି ନାଇଁ ଲାଗ୍ବାର୍ ବୋଲିକରି, ତ ଫେର୍ ମୁହଁଟା ଛୋଟ୍ ଲାଗ୍ଲା। ତାପରେ ଫେର୍ ଥରେ କିନି ମୁଇଁ ସେଟାକେ ସମ୍ କରି କାଟ୍ମି, ହେଟାକେ ଶୁଖବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମି କହ। ତ ମୋର୍ ଜେଠେନ୍ କିନି କହୁଥିଲେ ଯେ ବେଲ୍ ମାଏଟ୍କେ ଯଦି ଚୁଇଲ୍ ବନାଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ହୁଏ ରେ, ଫାଟି ଯାଏସି ବୋଲିକରି। ତ ଦେଖୁଁ ଫେର୍ ଫାଟୁଛେ କି ନାଇଁ ଫାଟୁଛେ। ଫାଟ୍ଲେ ତ ଠିକ୍, ନାଇଁ ଫାଟ୍ଲେ ବି ଠିକ୍ ଏ। ଯଦି ଫାଟିଯିବା ବେଲେ ଫେର୍ ଥରେ ଏତ୍କି ମେହନତ୍ କରି କରି ଫେର୍ ଗୁଟେ ବନାମି। ବହୁତ୍ ମେହନତ୍ କରିକିନା ମୁଇଁ ବନେଇଛେଁ ବୋଲ ତ, ଏନ୍ତା ଫାଟି ଯଦି ଯିବା ବେଲେ ଟିକେ ଖରାପ୍ ତ ଲାଗ୍ବା, ଲେକିନ୍ ମେହନତ୍ କଲା ଜିନିଷ୍ରେ ମେହନତ୍ ଟିକେ ଖାଲି ଲାଗିଥିସି, ତାର୍ ଛଡ଼ା କିଛି ବି ହେନ୍ତା ନାଇଁ ଲାଗିଥାଏ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ଖରାପ୍ ବେଶୀ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଯଦି ପଏସା ଲଗେଇଥିତି ବେଲେ ମତେ ଖରାପ୍ ବହୁତ୍ ଲାଗତା। ଲେକିନ୍ ଲୋକ୍ କିନି ଯଦି ମେହନତ୍ କରି କରି ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ଟା କମେଇଥିସନ୍ କିନି ଲୋକର୍ ସାହାଯ୍ୟ ବିନା, ସେ ଜିନିଷ୍ଟା କିନି କେବେ ବି ନାଇଁ ଯାଏ। ସେଟା ପଢ଼ା ହଉ, ପଏସା ହଉ କି ଜାଣା ବି ହେଇଥାଉ, ଯଦି ନିଜେ ମେହନତ୍ କରି କରି ନିଜର୍ ଭାଗ୍ୟରୁ, ନିଜର୍ କର୍ମରୁ ଯଦି ଆମେ କମେଇଥିମୁ ନି କେଁ, ସେଟା ଯାହା ହେଲେ ବି କିନି ଆମର୍ ପାଖେ ଥିବା, କାରଣ ଆମେ ମେହନତ୍ ଫେର୍ ଥରେ କରିପାରମୁ। ଲେକିନ୍ ଲୋକର୍ ମୁଡ଼୍ ମାରିକି ଯଦି ଖାଇଥିମୁ ନି, ସେଟା କେତେବେଲେ ବି ଆମକେ କିନି ପେଟ୍ ନାଇଁ ପୁରେ, ସବୁଦିନ୍କେ ଆମର୍ ପେଟ୍ ଉଣା ଥିବା, ଜାନିଛ। ତ ଇନ ସଜ୍ ବତର୍ କରିଦେନି, ତାପରେ କିନି ଗଧା ବୁଡ଼ା କନି, ସବୁ କାମ୍ କଲି। ଆରୁ ଇଟା ବିସ୍କେଟ୍ ସାଙ୍ଗେ ଚାହା। ଆରୁ ଆୟୁ ଅଂଶିକା ଦୁଇ ଜଣ ଚାହା ପିଇ ସାରିଥିଲେ ନା, ମୁଇଁ ଖାଲି ଗୁଟେ ଲୋକ୍ ବାକି ଅଛେଁ। ଆଜି ମୁଇଁ କିଛି ବି ନାଇଁ ବନାଲି ନା, ମତେ ଆଜ୍ କିଛି କରବାକେ ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥିଲା। ତ ଅଂଶିକା କିନି ଗାଧି ସାରିଥିଲା ନା, ତ ସେ କିନି ଏନ୍ତା ବିସ୍କୁଟ୍ଟେ ଧରଲା, ତାପରେ ମୁଇଁ କୁରିରାପି ହେମି କହେଲା। ମୁଇଁ ଆରାମସେ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଥିଲା ବେଲକେ କିନି ହାଲକା ହାଲକା ଖରାରେ ବସିକରି ଚାହାର ମଜା ନଉଥିଲି। ଶୀତ୍ ମାସେ କିନି ଇଟା ହିଁ ମଜା ଲାଗ୍ସି ଜାନିଛ, ଇ ଯେନ୍ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଥିସି ଆରୁ ହାଲକା ହାଲକା ଖରା ଦଉଥିସି କିନି, ତ ଇଠାନେ ଯେନ୍ ବସିକରି ଚାହା ଟିକେ ପିଇବ, କାଣା ଟିକେ ଖାଏବ ନି, ତାର୍ ମଜା ହିଁ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଲାଗୁଥିସି। ତ ଅଂଶିକା କିନି ତାପରେ ସେ ମଖା ଘଷା କରିଗଲା, ମାଖାମୁଖି କରି କରି ନେଇକେ। ସବୁଦିନ୍ର ତାର୍ କାଣା କହେମି, ଦିନ୍କେ ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ କରି କୁରି ହେମି କହେସି ରେ ବୁଆ। ଇଟା କିନି କପ୍ଟେ ମୁଇଁ ଅନଲାଇନ୍ ମଗେଇଥିନି, ଯେନ କି ପ୍ରିୟା ବୋଲି ଲେଖା ହେଇଛେ। ମୋର୍ ନାଁ ତ ପ୍ରିୟା ନାଇଁ ସେ ବୋଲ ତ, ଲେକିନ୍ କି ମତେ ଇ ପ୍ରିୟା ନାଁଟା ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆରୁ ସେତେବେଲେ କିନି ମୋର୍ ରିଅଲ୍ ନାଁରେ ମୁଇଁ କିଛି ବି ନାଇଁ ଖୁଲିଥିନି, ଯାହା ଥିଲା। ମତେ କିନି ବହୁତ୍ ଡର୍ ଲାଗେ, ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆକେ ବହୁତ୍ ଡର୍ ଲାଗେ ମତେ। ସେତେବେଲେ ଫଟୋ ଗୁଟେ ପୋଷ୍ଟ କଲେ ଭାଇରାଲ ହେଇଯିବା, ଏବେ ଭାଇରାଲ ହେମୁ ବୋଲିକରି ଚାହେଁଲେ ଆମେ ଭାଇରାଲ ନାଇଁ ହଉଛୁଁ। ତ ମୋର୍ କଥାବାର୍ତ୍ତାନୁ କିନି ମାନେ ସବୁ ଲୋକକେ ଲାଗ୍ସି ଯେ କିନି ମୁଇଁ ଟିକେ ମଲମଲେନ୍ଟା, ମୁଇଁ ଟିକେ ମାନେ ଏନ୍ତା ଓଭର ଆକ୍ଟିଂରେ କଥା ହେସି। ତ ହେନ୍ତା କିଛି ହେ ନାଇଁ ସେ ବୋଲ ତ, ଟିକେ ଖୁସ୍ ମିଜାଜ୍ ଲୋକଟେ ମୁଇଁ। ଆରୁ ମାଇଣ୍ଡରେ ଯାହା ଥିଲେ ବି କିନି ମୁଇଁ କେତେବେଲେ ବି ସେଟାକେ ମନ୍ ଭିତରେ ନାଇଁ ରଖିଥାଏ। ଯେନ୍ଟା ଥିସି କିନି ତୁରନ୍ତ ଥିସି, ମୁଇଁ ସେଟାକେ ପାସରି ଯାଏସି। ଲାଇଫ୍ ଆମେ ଜିଇଁବାର୍ ଲାଗି ଆଇଛୁଁ ଭାଇ, ଆରୁ ଲୋକର୍ ଜିନିଷ୍ ଦେଖି ଦେଖି କରି ଜଲବ ବେଲେ କାଣା ଲାଭ୍ ଦେବା କହ? କିଛି ଲାଭ୍ ନାଇଁ ଦିଏ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କାହାର୍ କିଛି ଦେଖିକରି ନାଇଁ ଜଲ, ନିଜେ ଖୁସ୍ ରହ, ମସ୍ତ ରହ। ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ଜାନ୍ସି, ତ ଲୋକର୍ ଦେଖିକରି ଜଲବ, ନିଜର୍ କଲଜା ଜଲାବ, ତ ନିଜର୍ ହିଁ କ୍ଷତି ଯିବା, ଲୋକର୍ କିଛି କ୍ଷତି ନାଇଁ ଯାଏ। ତ ଲୋକଟା ଦେଖିକରି କାଏଁ ଯେ ଜଲୁଛ? ତମର୍ କିଛି ଲାଭ୍ ନାଇଁ ଦିଏ, ତ ନାଇଁ ଜଲ। ତ ଇନ ତାପରେ କପଡ଼ା ଲତା ଯେନ୍ ଥିଲା କିନି, ଆଜିଟା ତ ନାଇଁ ଛଡ଼ାବା, ଇଟା କାଲିରଟାକେ କିନି ଆଜ୍ ଛଡ଼େଇ ଦଉଛେଁ। ମୁଇଁ ଏନି ଟାଇମ୍ ଖୁସ୍ ରହେସି, ଜାନିଛ, ଏନି ଟାଇମ୍ ଖୁସ୍ ରହେସି। ମୋର୍ ଜୀବନରେ ଯେତେ ଦୁଃଖ୍ ଥାଉ ନି, ଆମେ କିନି ଭାତ୍ ପଏସା ଦେଇକରି ଘିନୁଛୁ, ଖୁସ୍ ରହେବାଟା କିନି ଆମେ ପଏସା ଦେଇକରି ନାଇଁ ଘିନବାର୍। ସେ ଜିନିଷଟା ଆମକେ ଭଗବାନ୍ ଦେଇଛେ, ତୁଇ ଯେନ୍ତେ ହଉଛେ ତୁଇ ଖୁସ୍ ରହ ବୋଲିକରି। ତ ଯେତେ ଦୁଃଖ୍ ଦେଲେ ବି କିନି ଆମେ ଖୁସ୍ ରହେବାର୍ ଶିଖବାର୍ କଥା। ମତେ ଇ ଜିନିଷଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସବୁବେଲେ ଖୁସ୍ ରହେସି। ତ ଯାହାକେ ମଲମଲେନ୍ ଲାଗୁଛେ, ଯାହାକେ ଚାଖି ଲାଗୁଛେ, ଯାହାକେ ଚମକୁ ଲାଗୁଛେ, ସେଟା ତମର୍ ମନକର୍ ଦୋଷ୍ ଏ। ଯାହାର୍ ଯେନ୍ତା, ଯେନ୍ ଯେନ୍ତା ଥିସି, ତାର୍ ନଜରିଆ ବି ହେନ୍ତା ଥିସି। ତ ମୁଇଁ କାହାର୍ ଖରାପ୍ ନାଇଁ ଚାହେଁ, ତ ମୋର୍ ନଜରିଆ ବି ଖରାପ୍ ନାଇଁ ସେ, ଆର୍ ମୁଇଁ ବି କେବେ ଖରାପ୍ ମତେ ନାଇଁ ଫିଲ୍ ହୁଏ, ଜାନିଛ। ତ ଇଟା ଗୁଟେ କଥା ଥିଲା। ଆରୁ ମତେ ଜଣେ କହୁଥିଲେ ବୋଲ ତ, ସିରିୟସ୍ ମ୍ୟାଟର୍କେ ଯାଏସି, ଜଣେ ମତେ କହୁଥିଲେ ଯେ ଏବେରୁ କିନି ଛୁଆମାନକେ ସ୍କୁଲ ପଠାହ, ଆରୁ ତମର୍ ଆଖର୍ ପାଖର୍ ଯେନ୍ ଗଲେ ପଛେ ବଜାର ପଠାବ, ଆରୁ ତମେ ଛୁଆକେ ନାଇଁ ପଠାବ ବୋଲିକରି। ତ ଦେଖ, ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ଚାହେଁସି ଯେ କିନି ପଢ଼ା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେମାନେ କିନି ଦୁନିଆର ହିସାବ୍ କିତାବ୍ ବି ଜାନୁତ୍, ଦୁନିଆରେ କାଣା ଚାଲିଛେ ସେ ଜିନିଷଟା ବି ଶିଖୁତ୍। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି କିନି ମୁଇଁ ତାହାକେ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ପହର୍ ଯଦି ପଢ଼ା ବନ୍ଦ କରିଦେଲେ କିନି, ସ୍କୁଲରେ ହେତେ ବି କାଣା ପଢ଼ା ନାଇଁ ହେବାର୍ ଯେ ସେ ମୋର୍ ପିଲା କଲେକ୍ଟର ବନିଯିବା କି ଚାକିରି ପାଇଯିବା, ହେନ୍ତା ତ ପଢ଼ା ନାଇଁ ହେବାର୍, ଲେକିନ୍ ପଢ଼ଉଛନ୍। ତ ଦିନକ ଦୁଇ ଥର ଟିଉସନ୍ ଯାଉଛେ। ସେ ଟିଉସନ୍ ଯଦି ଛୁଟି କରତା ବେଲେ କିନି ମତେ ଖରାପ ଲାଗତା ବୋଲ ତ, ଲେକିନ୍ ସେ ଟିଉସନ୍ ଛୁଟି କେତେବେଲେ ବି ନାଇଁ କରେ। ସେ ସ୍କୁଲ ହଁ, 8 ଦିନେ ଥରେ ତାର୍ ବାପା ନାଇଁ ନା ବୋଲିକରି ବନ୍ଦ କରୁଛେ। ତ ତାର୍ ଛଡ଼ା ଆର୍ କିଛି ନାଇଁ ସେ। ମୁଇଁ ଦେଖୁଛ କେତେ ଖୁସ୍ ଅଛେଁ ଲାଇଫ୍ରେ। ଆର୍ କାଣା କହ, କାମ୍ କରି କରିକିନା ବି ସେ ଭିତରେ ମଜା ଖୋଜି ପକାସି, ଆର୍ କିଛି ନାଇଁ। ତ ସବୁବେଲେ କିନି ମୁଇଁ 24ରୁ ନାଇଁ ହେଲେ ବି ସକାଲର୍ 5ରୁ ନେଇକରି ରାତିର୍ 8 ବଜା ତକ୍ ନନ୍ ଷ୍ଟପ୍ ଚାଲିଥିସି, ଜାନିଛ, ନନ୍ ଷ୍ଟପ୍ ପୁରା ଇଟା ମସିନ୍ ବାଗି। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ଯଦି ଇ ଜିନିଷଟାକେ ମୁଇଁ ଭାବମି ବେଲେ କିନି ମନ୍ ମୋର୍ ସବୁବେଲେ ଖରାପ ରହେବା, କେତେ କାମ୍ କରୁଛେ, କେତେ କାମ୍ କରୁଛେ। ଯଦି ଆମେ କାମ୍ ଭିତରେ ବି ମଜା ଖୋଜି ପକାମା ନି, ସେ ଜିନିଷଟା ଆରୁ ବେଶୀ ନାଇଁ ଚିଆଁ ହେନା, ମତେ ହେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି। ତ ଛୁଆମାନେ କିନି ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଶିଖିଥିବାର୍ ଅଛି, ଜାନିଛ କିନି। ମା ତ ଅଛେ, ରାନ୍ଧି କରି କାଏଁ ଯେ ସେ ଛୁଆମାନେ ଖାଏବେ? ମା ତ ଅଛେ, ବାପା ତ ଅଛେ, ସେମାନେ କାଏଁ ଯେ ଦୁନିଆର ହିସାବ କିତାବ ଜାନବେ? ହେନ୍ତା ଭାବବାଟା ଇଟା ଗଲତ ଏ, ମତେ ଲାଗ୍ସି। କାହାକେ ଲାଗୁ ନାଇଁ ଲାଗୁ, କାରଣ କିନି ଦେଖ, ଛୁଆମାନେ କିନି ଟିକେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ତପେଇ ଜାନିଥିବେ, ଚାହା ଟିକେ ବନେଇ ଜାନିଥିବେ, ମ୍ୟାଗି ଟିକେ ବନେଇ ଜାନିଥିବେ, ଯେନ୍ ଦିନ ଯଦି ଘରେ କିଏ ନାଇଁ ଥିବା, ଦୁକାନ୍ ଗୁଟେ ଯାଇ ଜାନିଥିବେ କି ମେଡିସିନ୍ ଦୁକାନ୍ ଟିକେ ଯାଇ ଜାନିଥିବେ କି ବଜାର୍ ଟିକେ ଯାଇ ଜାନିଥିବେ। ତ ମୋର୍ ଛୁଆ ଛୋଟ୍ ନାଇଁ ନା, ସେ 10 ବର୍ଷ ତାହାକେ ହେଲା ନା, ସେ ଦୁନିଆର ବୁଝି ପାରୁଛେ କାଣା ଚାଲିଛେ ଘରେ, କାଣା ନାଇଁ ଚାଲିଛେ, ସେ ସବୁ ବୁଝି ପାରୁଛେ। ତ ସେ ଛୋଟ୍ ନାଇଁ ନା। ତ ମୁଇଁ ଚାହେଁସି ଯେ ନାଇଁ କାଏଁ ସେଟା ଯାହାର୍ ଯେନ୍ତା କଥା ଏ, ଯାହାର୍ ଘରର୍ ଯେନ୍ତା କଥା ଏ କହ, ତ ମୁଇଁ ସେ ଜିନିଷ୍ ଉପରେ ନାଇଁ କହେଁ। ବାକି ଯେନ୍ଟା ଛୁଆମାନେ ଯେନ୍ଟା ଆଗ୍‌କେ ଯାଇକରି ସେମାନ୍‌କେ କାମ୍ ଦେବା, ସେ ଜିନିଷଟା ଟିକେ ଟିକେ ଶିଖଉଛେଁ। ସୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମତେ ମୋର୍ ଜଣେ ବୁହେନ୍‌ଟେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲା, "ବୁଆ ଗୋ ଦିଦି, ତମକେ କେତେ ଥର କହିଲି ନା ଶାଢ଼ୀ କଲେକ୍ସନ୍ ଟିକେ ଦେଖାବା ବୋଲିକରି, ତମେ ନାଇଁ ଦେଖାବାର୍ ବୋଲିକରି।" ତ ମୋର୍ ବୁହେନ୍, ମୁଇଁ ନୂଆ ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେ ବି ନାଇଁ ଘିନବାର୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଶାଢ଼ୀ କଲେକ୍ସନ୍ କାଣା ହିଁ ଦେଖାମି? ମୋର୍ ପାଖେ ସବୁ ପୁରୁଣା ହିଁ ଶାଢ଼ୀ ଅଛି, ଫିର୍ ବି ଯଦି କହୁଛ ବେଲେ କିନି ମୁଇଁ ଜଷ୍ଟ 2 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ସବୁ ଚପ୍ ଚପ୍ ଟିକେ ଦେଖେଇଦେସି। ତ ଇଟା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ, ଇଟା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ, ବସ୍ ସିମ୍ପଲ୍ ଅଛେ, ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଏଟା କଲର୍ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଟାଇପ୍‌ର, ହେଥିଲାଗି ଆନି ପକେଇଥିଲି, ବାକି ମତେ ହେତେ ପିନ୍ଧବାରେ ଖାସ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଇଟା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା ପୁରା ଉଁଚା ବର୍ଡର ଅଛେ, ଆର୍ ପୁରା ସବୁ ଆଡ଼େ କିନି ଏନ୍ତା କାମ୍ ହେଇଛେ। ଇଟା ସବୁ ପୁରା ଷ୍ଟୋନ୍ ଅଛେ, ଆରୁ ସବୁ ଇଟା ପୁରା ହେଭି ଶାଢ଼ୀ ଏ। ତାପରେ ଇଟା ଗୋଟେ ବସ୍ ନର୍ମାଲି ଅଛେ, ଆର୍ ଇଥି କିଛି ନାଇଁ ନା, କଳସ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଅଛେ ମଝି ମଝି କୁଞ୍ଚରେ। ଇଟା ପନତେରିଆ, ଇଟା ଅଛି, ତ ଇଟା ଦେଖ, କଳସ ବାକି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଅଛେ, ଆର୍ ବସ୍ ସିମ୍ପଲ୍ ବର୍ଡର, ବାକି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ମତେ ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି, ହେଥିଲାଗି ଆନିଥିଲି। ଇଟା ବି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ଦେଖିକରି ଆନିଥିଲି। ତାପରେ ଇଟା ତ ଆମର ଏସ୍ଏଚଜି ଶାଢ଼ୀ, ଇଟା ଏସ୍ଏଚଜି ଶାଢ଼ୀ, ଇଟା ଆମର ପୂଜା ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା ପିନ୍ଧିକରି ମୁଇଁ ପୂଜା କରସି। ଇଟା ଗୋଟେ ହେଭି ଶାଢ଼ୀ ଅଛେ, ମୋବାଇଲରେ ସ୍କାଏ କଲର୍ ଦିଶୁଛେ, ଲେକିନ୍ ଇଟା କିନି ଟିକେ ଲାଇଟ୍ ଗ୍ରୀନ୍ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ। ତ ଇଟା ବି ପୁରା ହେଭି ଶାଢ଼ୀ, ଆରୁ ସବୁଆଡ଼େ ଏନ୍ତା ଅଛେ, ଆଉ ଇଟା ପୁରା ଷ୍ଟୋନ୍ ବସିଛେ। ଇଟା ମୋର୍ ଲେହେଙ୍ଗା ଚୋଲି, ମୋର୍ ଲେହେଙ୍ଗା ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ବାକି ଭିତରେ ଅସ୍ତର ନାଇଁ ଦେବାର୍ ବୋଲିକରି ଟିକେ ହେତେ ମତେ ଖାସ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଇଟା ଗୋଟେ ମୋର୍ କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା ବହୁତ ଥର ପିନ୍ଧିଲି ନା, ଫିର୍ ବି ଏବେ ବି ପିନ୍ଧିଲେ ନୂଆ ଝକାଝକ୍ ଦିଶୁଥିସି। ଇଟା ଗୋଟେ ମୋର୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ, ଦେଖନ୍, ଇଟା 4000 ଟଙ୍କା ନେଇଥିଲା। ଇଟା ମୋର୍ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ, ବହୁତ ଲୋକକେ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ ଲାଗେ ଯେ ଇ ଶାଢ଼ୀଟା ମୋରଟା 8000 ଟଙ୍କା ନେଇଥିଲା ବେଲେ। ତ ଇଟା ପୁରା ରେଡ୍ କଲର୍‌ରେ ଅଛେ, ଆରୁ ଇଟା କିନି ପନତରେ ଟିକେ ସୂତା ଘିଚି ହେସି, ହେଥିଲାଗି ମତେ ଟିକେ ଏତେ ଖାସ୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ନହେଲେ ପିନ୍ଧିଲେ ବହୁତ କ୍ୱାଲିଟି ଦିଶସି। ପଇସା ବେଶୀ ନେଇଥିଲା ତ ବେଶୀ କ୍ୱାଲିଟି ହିଁ ଦିଶବା। ତାପରେ ଇଟା ଗୋଟେ ସିଫନ୍ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ମା ଘରେ ଦେଇଥିଲେ, ଆରୁ ପିନ୍ଧିଲେ ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। କାଲ୍‌କେ କାର୍ତ୍ତିକ ପୁନେଇ ଇଟା ହିଁ ପିନ୍ଧମି। ଇଟା ଗୋଟେ ବାଇଗଣୀ ଶାଢ଼ୀ, ଇଟା ଗୋଟେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଘରେ ଦେଇଥିଲେ, ଆରୁ ଇଟା ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦରୀ ଦିଶସି ପିନ୍ଧିଲେ, ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇଟା ସବୁଆଡ଼େ ହିଁ ଏନ୍ତା ଅଛି, ଆରୁ ପାତଲା ବର୍ଡର, ହାଲକା ଲାଗ୍ସି ପିନ୍ଧିଲେ। ତାପରେ ଇଟା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା କି ଦେବ ମତେ ପହଲା ଟାଇମ୍ ଦୁକାନନୁ ଘିନି ଦେଇଥିଲେ, 1500 ଟଙ୍କା ଖାଇଥିଲା, ଲେକିନ୍ ମତେ ପିନ୍ଧବାରେ ଏତେ ଖାସ୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଇଟା ନେଟ୍ ଅଛେ, ଆଉ ଇଟା ଉପରେ କପଡ଼ା ଅଛେ, ଲେକିନ୍ ବହୁତ ପୁରୁଣା ଶାଢ଼ୀ ଏ। ଅଂଶିକାର ବର୍ଥଡେ ଦିନ, ହଁ, ଅଂଶିକାର ବର୍ଥଡେ ଦିନ ପିନ୍ଧିଥିଲି। ଇଟା ଗୋଟେ ଅରେଞ୍ଜ ଅଛେ, ଆରୁ ଭିତରେ ଘି କଲର୍ ଅଛେ, ଟିକେ ହେଭି ଅଛେ, ତାର ବର୍ଡର ବହୁତ ଉଁଚା ବର୍ଡର ଅଛେ, ବୋଲେ ତ ବେଲେ ମୋଟା ବର୍ଡର ଅଛେ, ଦେଖ ତ। ଇଟା କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛି, ଆରୁ ପୁରା ହେଭି ଲାଗ୍ସି ପିନ୍ଧିଲେ, ତ ଭଲସେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ପିନ୍ଧେ ବେଶୀ କରି। ଇଟା ଗୋଟେ ମୋ ସାଙ୍ଗ ଘରେ ଦେଇଥିଲେ। ଇଟା ବି ମତେ ପହଲା କରି ଦୁଇଟା ଶାଢ଼ୀ ଏଖା ପିଙ୍କ ପିଙ୍କ କଲର୍ ଘିନି ଦେଇଥିଲେ ଦେବ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଦୁକାନ ଗଲା ତ। ଇଟା ବି 1500 ଟଙ୍କା ଖାଇଥିଲା, ଲେକିନ୍ 1500 ଟଙ୍କାର ହେ ନେସେ। ଆମର ଇନ ସିନାପାଲିରେ ବହୁତ ରେଟ୍ ନେସି। ଆଉ ଇଟା ଗୋଟେ ପୁରା ବହୁତ ହେଭି, 5 କେଜି ଓଜନ ହେବା ଏଖା ଇଟାର, ଆରୁ ମତେ ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ପିନ୍ଧିଲେ। ସବୁଆଡ଼େ କିନି ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ମୋଟା ବର୍ଡର ଅଛି, ଆରୁ ଏନ୍ତା ଷ୍ଟୋନ୍ ବସିଛେ, ପୁରା ଖାଲି ଷ୍ଟୋନ୍‌ରେ ଏଖା କାମ ହେଇଛେ ଇଟା। ଇଟା ଗୋଟେ ମୋର୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା କି 6000, 6500 ଦେଇଥିଲି ସାୟଦ। ତ ମତେ ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ଟା ବି ଦୁଇ ଚାରି ଥର ପିନ୍ଧଲା ପରେ ଟିକେ ମନ୍ ଭରି ଯାଏସି, ତ ଇଟାର ଲାଗି, ଇଟାର ପ୍ରତି ବି ମୋର୍ ମନ୍ ଟିକେ ହେନ୍ତା ଭରି ଗଲା ନା। ତାରପରେ ଇଟା ଗୁଟେ ବି ମୋର୍ ବହୁ ଗୁଟେ ଦେଇଥିଲା ମତେ, ତ ଇ ଶାଢ଼ୀ ବି ଏବେ ତକ୍ ବି ମୁଇଁ ସମ୍ଭାଲି କରି ରଖିଛେଁ, ନାଇଁ ଡେଲି ୟୁଜ୍ ବାଲା ଏନ୍ତା ନାଇଁ ହେବାର୍। ତ ଇଟା ବି ବହୁତ ପିନ୍ଧବାରେ ହେଭି ଦିଶସି, ଲେକିନ୍ ଓଜନରେ କିନି ହାଲକା ଅଛେ, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ପିନ୍ଧଲେ। ଇଟା ଗୋଟେ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ, ମୁଇଁ ନୂଆଖାଇରେ ଘିନିଥିଲି ଇଟା, ଆରୁ ଭିତରେ ଇଟା ବି ବହୁତ ଓଜନ ଲାଗ୍ସି ପିନ୍ଧଲେ, ଆରୁ ବାକି ପିନ୍ଧି ସାରଲା ପରେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦରୀ ଦିଶସନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଘିନିଥିଲି ମୁଇଁ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତରେ, ଆରୁ ଦୁଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଘିନିଥିଲି, ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ ପୂଜା ପାଠରେ ପିନ୍ଧସି। ଏଇଟା ଗୋଟେ, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ମତେ ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି। ଏଇଟା ଅନଲାଇନ୍ ମଗେଇଥିଲି ମୂଲତଃ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେବ ଘିନିଥିଲେ ତାକର ପଇସାରେ। ତ ଏଇଟା ତ ହେଦିନ ଦେଖିଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଏଇଟା ପୁରା ଭେଲଭେଟ୍‌ର ଅଛେ। ସୂତା ନାଇଁ ଖୁପେ ବୋଲିକରି ଆମେ ଭେଲଭେଟ୍ ପ୍ରତି ମୋର ଧ୍ୟାନ ଆର୍ ନାଇଁ ଗଲା ନା। ଭେଲଭେଟ୍ ବାକି ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ଦିଶସି ପୁରା, ଯାହାର ବଡି ସାଇଜ୍ ଠିକ୍ ଅଛେ ନେ, ସେ ଲୋକେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦରୀ ଦିଶବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ ମୋର୍ ମା ଘରେ ଦେଇଥିଲେ, ଯେନ୍ଟା ପିନ୍ଧଲା ପରେ ମୁଇଁ ପୁରା ନିଜକେ ହୁର୍ କି ପରୀ ଭାବସି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ ମୁଇଁ ଘିନିଥିଲି, 2500 ଏନ୍ତା ଦେଇଥିଲି। ଏଇଟା ବି ପାଟ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଟାଇପ୍‌ର ଏନ୍ତା ତାର ଧଡ଼ି ଅଛି, ଏଇଟା ବି ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଏ। ଅରେଞ୍ଜ, ପୁରା ସୁନ୍ଦରୀ ଲାଗ୍ସି ମତେ ଏଇ ଶାଢ଼ୀଟା ବି। ଆଉ ଗୋଟେ ରହିଗଲା, ହଁ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ରେଡ୍ କଲର୍, ପୁରା କଥା କଲର୍‌ରେ ଅଛି। ତ ଏଇଟା ବି ପୁରା ଓଜନ 3 କେଜି, 3-4 କେଜି ତ ହେଇଯିବା ଏଇଟାର ଓଜନ ବି ବଲା, ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ମତେ। ଆର୍ ଗୋଟେ ସିଫନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଇଟା। ଯେନ୍ଟା ବ୍ଲାଉଜ୍ ଏବେ ତକ୍ ନାଇଁ ସିଲାବା, ତ ସିଲାଲା ପରେ ଶୀତ ମାସେ ଡେଲି ୟୁଜ୍ କରି ପକାମି ସବୁ ସିଫନ୍ ଶାଢ଼ୀ, ଫିର୍ ନୂଆଟା ଘିନମି। ତ କିଛି ଇ ପ୍ରକାର ଥିଲା ଆରୁ ସରଲା, ବସ୍ ଏତ୍‌କି ଶାଢ଼ୀ ଅଛି, ମୋର୍ ପାଖେ ଅଛି। ଆରୁ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଆରୁ ଗୁଟେ ପିଙ୍କ କଲର୍ ଅଛେ। ସେଟା ମୁଇଁ ଆଜ୍ ତକ୍ ବି ବାହାରକେ ବାହାର ନାଇଁ କରବା କି ପିନ୍ଧବାର ତକ୍ ନାଇଁ, ହେ ସଙ୍ଗେ ଛଚା କରି ରଖା ହେଇଛେ। ତ ସେଟା ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଖାଏ ନା, ତ ଥେଇ ଦିଅ, ମୁଇଁ ଫେର୍ ଚହତିସି। ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖି ସାରଲେ, କେନ୍ଟା ଭଲ ଲାଗଲା ଜରୁର୍ ସେ କମେଣ୍ଟ କରବେ। ହେନ୍ତି ବି 100 ଥର ଦେଖି ସାରଲି ନା ମୁଇଁ। ମୋର୍ ପହେଲା ଫୋନ୍ ଦେଖ, ଏଚ୍ ପେନି ପେଟ୍ ଫୁଲି ଗଲା ନା, କେତେବେଲେ ଫାଟି ପାରେ, ହେଥିଲାଗି ଗଡରେଜରୁ ବାହାର କରି ଆନଲି। ଏଟା ଭିଭୋ ଫୋନ୍ ଥିଲା ମୋର୍, ଯେନ୍ଟା ବି ମୁଇଁ ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟରେ ଆନିକରି ଭିଡ଼ିଓ ବନାବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲି। ଏକ୍ଚୁଆଲି ଧରବା ଲାଗି ଆନିଥିଲି ବଲ ତ, ଭିଡ଼ିଓ ବନାବା ଲାଗି ନାଇଁ ସେ। ମୋର୍ ପାଖେ 30ଟା ଶାଢ଼ୀ ଥାଇ କରି ବି ଗୁଟେ ନାଇଁ ନା ପିନ୍ଧବାକେ ବୋଲସି ମୁଇଁ। ଧର ଫେର୍ ଆରୁ ଘିନମି ଯେ ବିହା ବରପନ୍ ଟାଇମ୍ ଅନ୍ତେ। ମୋର୍ ପିଲା ଡୁଙ୍ଗା ବନଉଛେ ସିଆଡ଼େ ଦେଖୁଛ। ଡ୍ରେସ୍ କଲେକ୍ସନ୍ କହିଥିଲେ ଦେଖାବ ବୋଲିକରି, ତ କେବେ ଗୁଟେ ଦେଖାମି। ସବୁ ବାହାର କରି ନାଇଁ ପାରେ, ଚହତିକି ରଖି ନାଇଁ ପାରେ ଇଛନ୍। ଆଏଜ୍ କିନି ମୁଇଁ ସବୁ ଜିରା ଧନିଆକେ ଭାଜି ଦେମି। ମୁଇଁ ତ ଆଏଜ୍ ମସଲା ବନାବାର୍ ଥିଲା, ଜିରା ଧନିଆ ପାଉଡରର ମସଲା ବନାବାର୍ ଥିଲା ବଲ ତ। ମୁଇଁ ସବୁ କିନି ଏନ୍ତା ଦୁକାନୁ ଯେନ୍ଟା ବି ଘିନି ଆନଲେ କିନି ମତେ ଟିକେ ହେତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ଆଲୁ ବରି କରି ରାନ୍ଧମି, ମୁଇଁ ଟିକେ ସତଲିମି ବଲ ତ, ସୋୟାବିନ୍ ବଡ଼ି ଆର୍ ଆଲୁ କରି। ତ ତାର୍ ଆଗରୁ କିନି ମୁଇଁ ଟିକେ ବାଗି ଜିରା ଧନିଆକେ ଯେତେବେଲେ ବାହାର୍ କଲି ଟିକେ ବାଗି ଭାଜ୍ମି ବୋଲିକରି, ସେତେବେଲେ ଦେଖିନି ଯେ କିନି ସେ ଜିରାଟା କିନି ଏନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଇଟା ହେଇ ଆସୁଥିଲା ନା, ତ ଖରାପ୍ ହେଇଯିବା ବେନି। ତାପରେ ସବୁକେ ଭାଜି କରି ରଖିଦେସି, ଜିରାକେ, ଧନିଆକେ, ସୋରଷକେ ସବୁ ଭାଜି ଭାଜି କରି ରଖିଦେଇଥିସି ବେନି। ତ ଆଏଜ୍ କିନି ମୁଇଁ ମସଲା ବନାବାର୍ ଅଛେ। ମତେ କିନି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ଇ ଯେନ୍ ବଜାରରୁ ଘିନଲାଟା କିନି ମସଲା ପାଉଡର ମତେ ହେତ୍କି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ମୁଇଁ ଯାହା ବି ବନାସି, ଘରେ ବନାବାକେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ଘରେ ଯେନ୍ଟା ବନେଇଥିସୁଁ କିନି, ସେଟା ଭିନି ଭିନି ଯେନ୍ ନାଇକେ ବାସ୍ନା ଆଏସି ନାଇକେ, ସେଟା ମତେ ବହୁତ୍ ପସନ୍ଦ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି, ଆର୍ ଶାଗ୍ ତୁନ୍ରେ ଲଗାବ ବେଲେ ବି କିନି ଏନ୍ତା ପୁଡ଼ା ପୁଡ଼ା ସ୍ମେଲ୍ ନାଇଁ ଆସେ। ତାର୍ପରେ କିନି ଇନ ସରଲା, ଜିରା ମାନେ କେତେ ଥର ଏନ୍ତା ଭାଜି ଦେନି ବଲ, ତିନ୍ ଚାର୍ ଥର ହେଲା ବଲ ତ, ତିନ୍ ଥର କି ଚାର୍ ଥର ଏନ୍ତା ହେଲା, ଚାର୍ ଥର ହେଲା ଏନ୍ତା ଲାଗ୍ସି। ତ ଏନ୍ତା ସବୁବେଲେ ଇଟାକେ ଭାଜବାର୍ ପଡ଼୍ସି, ଫଟ୍ ଫାଟ୍, ଫଟ୍ ଫାଟ୍, ଫଟ୍ ଫାଟ୍ ପୁଡ଼ବା କିନି, ତାପରେ ଫୁଟ୍ବା କିନି, ତାପରେ କିନି ଇଟା ଭଲ୍ସେ କରି ଏନ୍ତା ହେଇଯାଏସି ବଲ ତ। ତାପରେ କିନି ଏନ୍ତା ଜିରାକେ ଭାଜି ଦେମି। ତାପରେ ଦେଖୁଛ, ମୋର୍ ଟୁଆଲ୍ରେ ବି ଜୁଏ ଲାଗି ଯାଇଥିଲା ନାରେ। ତାପରେ ଇଟା ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରି, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରି କିନି ମୁଇଁ ଭାଜା ଭୁଜି କରି ଦଉଥିନି। ଗ୍ୟାସ୍ ଟିକେ ସ୍ଲୋ ଥିଲା ବଲ ତ, ମୁଇଁ ଖାଲି ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ସ୍ପିଡ଼ କରିଦିଛେଁ ବୋଲିକରି। ତ ଯାହାର ମନର ଯେନ୍ତା କଥା, ମୁଇଁ କାହାକେ ଖରାପ୍ ନାଇଁ କହେବାର୍ କହ। ତ ଛୁଆମାନଙ୍କର ମନ୍ ଭିତରେ ବି କିଛି ଖରାପ୍ ନାଇଁ ଡାଲବ ତାର୍ ବାପାର୍ ବାବଦରେ। ତ ଛୁଆମାନଙ୍କର ମନରେ କିନି ଇ ଜିନିଷଟା ଥିବାର୍ ବହୁତ୍ ଜରୁରୀ ଥିସି। ଯେ ଜିନିଷ ଛୁଆମାନେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଜାନିଥିବାର୍ ବହୁତ୍ ଜରୁରୀ ଥିସି। ମୁଇଁ ନାଇଁ ଚାହେଁ ଯେ ତାର୍ ବାପା ଖରାପ୍ କହୁତ୍ ବୋଲିକରି କହ। ମୁଇଁ ବି ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁ ଚାହେଁ ଯେ ସେମାନେ କାହାକେ ଖରାପ୍ ଭାବୁତ୍ ବି। ମୁଇଁ ପୁରା ସବୁ ଜାଗାରେ କିନି ମନା ବି କରସି। ଲେକିନ୍ ଛୁଆମାନେ ବି ଜାନି ଯାଉଛନ୍, କାଣା ନାଇଁ ଜାନବେ କହ? ମୁଇଁ ବାର୍ ବାର୍ କହେସିଁ ଯେ ଏମାନଙ୍କର୍ ସାମ୍ନାରେ ଆମେ ଝଗଡ଼ା ନାଇଁ କର୍ମା ବୋଲି। ସବୁବେଲେ ତାକର୍ ସାମ୍ନାରେ ଆମେ ଝଗଡ଼ା ଲାଗ୍ସୁଁ, ତ କେନ୍ତା ନାଇଁ ଜାନବେ ଛୁଆମାନେ? ଇନ ଦେଖୁଛ, ଡୁଙ୍ଗା ଗୁଟେ ବନେଇଛେ ମୋର୍ ପିଲା, କେନ୍ତା କରି ବନେଇଛେ ଦେଖ, ବୁଢ଼ା ପଟାକେ ଦେଇକରି। ଆଇଡ଼ିଆ ଥିଲା ମୋର୍ ବଲ ତ, ବାକି ସେ ବନାଲା, ଆରୁ ଏନ୍ତା କରି ବନାବୁ ବୋଲିକରି ଦେଖୁଛ। କାରଣ କିନି କାଲ୍‌କେ ସକାଲ୍ ବେଲେ ଥିଲା କାର୍ତ୍ତିକ୍ ପୁନି, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ତାପରେ କିନି ସେଟାକେ ଉଧୁରେଇଦେନି, ଉଧୁରେଇଦେନି ଯେ, ଉଧୁରେଇ ଦେଲେ ବୋଲଛେ। ତ ଅଠା ଘିନି ଯିମି ବୋଲୁଥିଲା। ତ ମୁଇଁ କାଣା କରିନି, ମଇଦା ଟିକେ ଥିଲା କିନି, ମଇଦାକେ କିନି ଏନ୍ତା ଗରମ୍ ପାନିରେ ଗୁଲି କରି ତାହାକେ ଦେନି। ଏଟା ଯା ଖରାରେ ଶୁଖେଇ ଦେବୁ ବେନି। ସେ ଆଜ୍ କିନି ସ୍କୁଲ୍ ଯାଇଥିଲା, ଆଜ୍ ଥିଲା ଶିଶୁ ଦିବସ। ତ ହେଟା ଛୁଆମାନେ ସବୁ ଯାଇଥିଲେ। ଆୟୁ କିନି କାଣା ଗୁଟେ ଭାଷଣ କହେଲା, ଆସିକରି କିନି କାନ୍ଦୁଥିଲା, "ମା ଗୋ, ମତେ ଚକୋଲେଟ୍ ଗୁଟେ ବି ନାଇଁ ଦେଲେ ଗୋ ମା" ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ କହେଲି, "ଚକୋଲେଟ୍ ଗୁଟେ ତ ନାଇଁ ଦି, କାଁ ହେଲା ସେତି, ହେତ୍କି ତି କାନ୍ଦବାର୍ ଥିସି କେଁ କହ? ତୁଇ ପରେ ବଡ଼୍ ହେଲୁ ନା, ଆର୍ କାନ୍ଦୁଛୁ କାଁ?" ବେନି ଯେ ତାପରେ କିନି ସେ ତୁମ୍ ପଲା। ଅଂଶିକା ହେଲେ ଟିକେ କାନ୍ଦସି ବି ବଲ ତ, "ମତେ ନାଇଁ ଦେବାର୍, ମତେ ଜାଲ୍ ମାଗି ଦେବୁ ଇଛନ୍ ବି" ବୋଲିଥିତା। ଲେକିନ୍ ଆୟୁ କିନି ଜଲ୍ଦି ସେ ବୁଝି ଯାଏସି, ସେ ଛୋଟ୍ ବେଲୁ ଏଖା ବୁଝି ଯାଏସି। ଛୋଟ୍ ବେଲେ ବି ତାହାକେ କିନି ମୁଇଁ ରାଗ୍ ହେମି କିନି, ରାଗ୍ ହେମି ବେଲେ କିନି କାନ୍ଦବା ବେଲେ ଡାକମି ପାସ୍କେ ଆର୍ ତାକେ ବୁଝେଇ କରି କହେମି, "ବାବୁରେ, ତୁଇ ଏନ୍ତା ନାଇଁ ହେବୁ।" 2 ବର୍ଷ ବେଲକେ ଜାନିଛ, ପୁରା କେତେ ଭଲ୍ ବୁଝି ଯାଉଥିଲା ମୋର୍ ଛୁଆ, ଜାନିଛ। ତ ଇନ ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଧନିଆକେ ବି କିନି ଭଲସେ କରି ଭାଜି ଦେଲି। ଆର୍ ଯେତେ ଧନିଆ ଥିଲା ସବୁକେ ଭାଜି ଦଉଛେଁ ନା ବଲ ତ। ତାପରେ କିନି ମିର୍ଚା ଟିକେ ଭାଜିମି। ଜିରା, ଧନିଆ ଆର୍ ମିର୍ଚା କରି ଗୁଟେ ଥି ଗୁଣ୍ଡ କରିଥିସି। ଯେବେ ବି ତୁନ୍ ରାନ୍ଧମି ବେଲେ କିନି ଅଲଗ୍ ସେ ମତେ କିନି ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଦେବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଏନ୍ତା ଯଦି ମୁଇଁ ମିର୍ଚାକେ ଭାଜି ଦେଇଥିସି ଆର୍ ଇନ ଗୁଣ୍ଡ କରିଦେଇଥିସି ବେଲକେ କିନି ତୁନ୍ ରାନ୍ଧଲେ କିନି ମତେ ମିର୍ଚା ଦେବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ, ଗୁପଚୁପ୍ ବନାଲେ ବି ମିର୍ଚା ଦେବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ, କି ଚାଟ୍ ବନାଲେ ବି ମିର୍ଚା ଦେବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ ମତେ ଅଲଗ୍ ସେ ବଲ ତ, ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡର କଥା କହୁଛେଁ। ତ ଇନ ମିର୍ଚାକେ ଟିକେ ଭଲସେ ଟିକେ ଭାଜି ଦେନି, ଗରମ୍ ଥିଲା କଢ଼େଇ ବେଲକେ କିନି। ଆର୍ କେତେଟେ ଧନିଆ ଦେଖୁଛ କିନି, ସବୁକେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଆରୁ ଭାଜି ଭାଜି କରି ଏଖା ରଖି ଦେଇଥିସି, ଆରୁ ନାଇଁ ହେଲେ କିନି ଖରାପ୍ ବି ହେଇଯାଏସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆଗରୁ ଆଗରୁ ବି ଭାଜି କରି ରଖି ଦଉଛେଁ। ତ ଇନ ଇଟା ସରିଗଲା ମିର୍ଚା ଭଜା, ତାପରେ ସୋର୍ଷ ଟିକେ ବି ଭାଜି ଦେମି। ସୋର୍ଷ ତ ଆମେ ବଟା ନାଇଁ ଖାଉଁ ବଲ ତ, ଲେକିନ୍ ଇଟା କିନି ମୁଇଁ ଆଚାର୍ ବନାମି, ଆମ୍ ଆଚାର୍ ବୋଲିକରି ଆନିଥିଲି। ଲେକିନ୍ ଇମାନେ ଆମ୍ ଆନି ନାଇଁ ଦେଲେ ଯେ କିନି ମୁଇଁ ଆଚାର୍ ବି ବନେଇ ନାଇଁ ପାରିଥିନି। ତ ଇଟା ସୋର୍ଷ ବି କିନି ଟିକେ ଖରାପ୍ ହଉଥିଲା ନା, ଟିକେ ସେ ଢେଣା ଢେଣା ଟାଇପ୍ର ହେଇଯାଉଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ଇଟାକେ ବି ଭାଜି କରି ରଖିଦେଇଥିମି, ସବୁକେ ଭାଜି ଭାଜି କରି ରଖିଦେଇଥିସି ବଲ ତ। ତାପରେ ସୋୟାବିନ୍ ବଡ଼ି ରାନ୍ଧମି। ଆରୁ କିଏ ଗୁଟେ ମତେ କାଣା ଗୁଟେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ, କାହାର ବର୍ଥଡେ କି କାଣା ଗୁଟେ ବାଗି ଲାଗ୍ସି। ମୁଇଁ ଟିକେ ପାସରି ପାସରି ଯାଉଛେଁ, ଏନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ମତେ। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଆରୁ ମୁଇଁ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବେଲେ କିନି ମତେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ କରବେ। ଆରୁ ମୁଇଁ କିନି ସାମ୍ନାରୁ, ମତେ ସାମ୍ନାରୁ ଯେବେ ଦେଖବେ ନେକେ, ସେବେ ଜାନବେ ଯେ କିନି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଯେନ୍ତା ଥିସି ଆର୍ ସାମ୍ନାରେ ଯେନ୍ତା ଥିସି ନେକେ, ଦୁଇଟା ମଣିଷ୍ ଭିତରେ ବହୁତ କିଛି ଡିଫରେନ୍ସ ଅଛେ। ବିଲକୁଲ କିନି ପୁରା ଆକାଶ ପାତାଲର ଡିଫରେନ୍ସ ଆପଣମାନେ ଜାନିପାରବେ। ଯେନ୍ମାନେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ମିଶିଛନ୍ କିନି, ସେମାନେ ହିଁ ଜାନବେ। ମୁଇଁ କିନି ସବୁବେଲେ ସିରିୟସ୍ ମ୍ୟାଟର୍ରେ ରହିସି, ଜାନିଛ, କେତେବେଲେ ବି ମଜାକ୍ ନାଇଁ ବି ହେଁ ବୋଇଲେ ଚଲେ। ପୁରା ଲାଇଫ୍ ଆର୍ କାଣା କହେମି, ମୋର୍ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଉଥଲ ପୁଥଲ ହେଇଯାଇଛେ। ଆରୁ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ମୁଇଁ କିନି ଟିକେ ବାଗି କିନି ସବୁବେଲେ ଟିକେ ଖୁସ୍ ରହେବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରସିଁ। ଆରୁ ଆପଣମାନେ ବି ଖୁସ୍ ରହନ୍, କାହାର୍ ଜିନିଷ୍ ଦେଖିକରି ନାଇଁ ଜଲନ୍, ଭଲ୍ ନାଇଁ ସେଟା। ଯଦି କେନ୍ ଖୁସ୍ ରହୁଛେ, ତମେ ବି ଖୁସ୍ ରହ। ତାହାକେ ଦେଖିକରି ତମେ ବି ଖୁସ୍ ରହ, ତମକେ ବି ଏନର୍ଜି ମିଲବା, ବହୁତ ଦିନ୍ ତକ୍ ତମେ ଜିଁ ପାରବ, ତମକେ ବେମାର୍ ସେମାର୍ ନାଇଁ ହୁଏ। ଯଦି ସବୁବେଲେ କିନି ଲୋକର୍ ଜିନିଷ୍ ଦେଖିକରି ଜଲୁଥିବ ବେଲେ କିନି ତମକେ ବି ବେମାର୍ ସେମାର୍ ହେଇଯିବା। ତ ହେତେବେଲେ ବେମାର୍ ହେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା କେଁ କହ? ତ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ଲୋକର୍ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଦେଖିକରି ନାଇଁ ଜଲ, ଲୋକର୍ ଖୁସି ଦେଖିକରି ନାଇଁ ଜଲ, ଏନ୍ତା ନାଇଁ ଜଲ, କିଛି ଲାଭ୍ ନାଇଁ ଦୁଏ। ହେଥିର୍ ଲାଗି କହୁଛେଁ, ଯେନ୍ମାନେ ଜଲୁଛନ୍ ସେମାନକେ କହୁଛେଁ। ଆରୁ ଯେନ୍ ମତେ ଭଲ୍ କମେଣ୍ଟଟେ କରିଥିଲେ ବୋଲ ତ, ମୁଇଁ ସେମାନକେ କିଛି ନାଇଁ କହେବାର୍। ଯେନ୍ କହିଥିଲେ କି ତମେ ଛୁଆମାନକେ ଟିକେ ବଜାର୍ ବୁଜରି ନାଇଁ ପଠାବ, ଏନ୍ତା ଟିକେ ପଢ଼ାପୁଢ଼ି କରାବ ବୋଲିକରି, ତ ହେଇ ମାନକେ ମୁଇଁ ନାଇଁ କହେବାର୍ ବୋଲ ତ, ତମର୍ ମନକେ ନାଇଁ ନେବ। ମୁଇଁ ବି ହେ କଥା ବୁଝୁଛେଁ, ଲେକିନ୍ ଆମର୍ ଘର୍ ଆଖର୍ ପାଖର୍ କେନ୍ ବି ବଜାର୍ ନାଇଁ ଯନ୍। ଆରୁ ଲୋକକେ ଯଦି ଦେଇଥିବ ପଇସା ବେଲେ ସେ ଲୋକଟା ଘରକେ ଆଇନ୍ ଦେବା, ନାଇଁ ଆଇନ୍ ଦେବା, ମୁଇଁ କାହାର୍ ଘରକେ ଦେଖବାର୍ ନାଇଁ, ଚିହ୍ନବାର୍ ନାଇଁ। ରୋଡ଼େ ଯାଇକରି କାହାକେ ଜଗିଥିବ ଆର୍ "ଇଟା ଟିକେ ସାମାନ୍ ଆଇନ୍ ଦେବ ଗୋ" ବୋଲିକରି କହେବ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏଖା ମୁଇଁ ଆମର୍ ଘର୍ ପାଖର୍ କେନ୍ ଗଲେ କିନି ମୁଇଁ ପଠାସି ନା। ଆର୍ ନାଇଁ ଗଲେ ଆର୍ କେନ୍ତା କରବ କହ? ବୁଲେଇ ଆନଲେ ବି ଶାଗ୍ ତୁନ୍ କିନି ବଜାର୍ରେ ଯଦି 40 ଟଙ୍କା ହେଇଥିବା ବେଲେ ଘରକେ ଆନଲେ କିନି 50 ଟଙ୍କା। ଯଦି 200 ଟଙ୍କାର ସାମାନ୍ ଘିନବ ବେଲେ କିନି ନାଇଁ ହେଲେ ବି ଏନ୍ତା 50 ଟଙ୍କା ଅଧିକା ଭାଗିଯିବା, ଜାନିଛ କିନି। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଆୟୁକେ ପଠାସି, ନାଇଁ ହେଲେ ନାଇଁ ପଠାତି। ଆରୁ ଏନ୍ତା ବି ସବୁଦିନ୍ କେନ ବଜାର୍ ଯାଉଛେ? ଦିନେ ଛନେ ତ, 8 ଦିନେ ଦିନେ ତ ଯାଉଛେ। ସେଟା ବି ତ ସ୍କୁଲ୍, ମାନେ ଟିଉସନ୍ ଯାଏସି, ତାପରେ ଆସ୍ଲା ପରେ ବଜାର୍ ଯାଏସି, ଆର୍ ଉପର୍ ବେଲିଆ ଫେର୍ ଟିଉସନ୍ ଯାଏସି, ଜାନିଛ। ଟିଉସନ୍ କେବେ ବି ବନ୍ଦ ନାଇଁ କରେ। ତ ଇନ ବରିକେ ଆର୍ ଆଲୁକେ ଭାଜି କରି କାଢ଼ିଦେନି। ଆରୁ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଯଦି କିନି ବନେକରି ଟିକେ ଫୁଲେଇ ଦେଇଥିବ ବରିକେ ବେଲେ କିନି ସେ କିନି ବେଶୀ ତେଲ୍ ନାଇଁ ପିଏ। ତାରପରେ ଇନ ମିର୍ଚା ଦେଇଦେଲି ଆରୁ ଇଟାକେ ଭାଜିଦେଲି। ଭାଜି ଦେଲା ପରେ କିନି ବଟା ମସଲା ଦେଲି। ମସଲା ବି ବାସୁଛେ କେଁ ବୋଲିଥିନି, ତ ନାଇଁ ବାସିବାର୍। ଫ୍ରିଜରେ ପୁରା ଚକାଚକ୍ ଚେଙ୍ଗା ଅଛି, ଜାନିଛ କିନି, ପୁରା ତାଜା। ତାପରେ ଇନ ହଲ୍ଦି ପାଉଡର ଦେନି। କେତେ ବୋତରେ ଧୂଆଁ ଉଠୁଛେ ଦେଖୁଛ କିନି, ପୁରା ଧୂଆଁ ଧୂଆଁ ହେଇଯିବା। ଭଲଗା ସେ ଝରକା ଗୋଟେ ବଡ଼ଟା ଅଛି ବୋଲିକି ସେ ଆଡ଼କେ ସବୁ ଯଉଛେ ବୋଲିକରି, ନାଇଁ ହେଲେ ତ ଆରୁ ଘର୍ ପୁରା ଘୁଟଘୁଟି ଯାଏତା ବାଗି ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଦେଇଦେନି। ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ନୁନ୍ ଦେଲି। ତାପରେ କିନି ଇଟା ବିଲିଗଲା, ବିଲିଗଲା ପରେ ଆଲୁକେ ଆର୍ ବରିକେ ଦେଇଦେନି। ଏଜ୍ କିନି ଆଲୁକେ ତେଲରେ ଛାନି କରି ବି କାଁ ହେଲା ଯେ ସିଝି ନାଇଁ ଥିଲା ଯେ। ତାପରେ ଇନ ଧନିଆ ପତର୍ ଦେଇଦେନି। ଆଉ ଇନ କିନି ଏନ୍ତା ମସଲା ପାଉଡର୍ ଟିକେ ଦେମି, ସେ ଏଭରେଷ୍ଟର ମସଲା ପାଉଡର୍ ଯଦି ହେବା, ଆର୍ ନାଇଁ ହେଲେ ନାଇଁ ବି ଦିଆ। ମୁଇଁ କାଣା କେନ୍ତା ଲୋକ୍ କଞ୍ଜୁସ୍ ଜାନିଛ ତ, ନାଇଁ ବେଲେ ଟିକେ ଦେଇଦେମି ବୋଲ ତ, ଟିକେ ଭାଜି ଦେସି। ଆରୁ ଇନ କିନି ଏନ୍ତା ସେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଛିର୍ଛିରେ ଦେମି, ଯେନ୍ତା କି ବରିରେ କିନି ନୁନ୍ଟା ଭେଦି ଯିବା ବୋଲ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଇନ ପାଏନ୍ ବେଶୀ ଦେଲେ କିନି ପଚ୍ କରବା, ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆରୁ ଇଟାକେ ଟିକେ ଭାଜି ଦେମି ଗ୍ୟାସ୍କେ ପୁରା ସ୍ଲୋ କରିକିନା। ତାପରେ କିନି ମସଲା ପାଉଡର୍ ଟିକେ ଦେଇଦେମି ବୋଲ ତ। ତ ବସ୍ ସେଟା। ଆରୁ ଇନ ତାପରେ ମସଲା ପାଉଡର୍ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଥିନି ନା, ଆରୁ ଇଟା ମୁଇଁ ଘର୍ ବାହାରକେ ଯାଇଥିନି। ସରଲା, ଏବେ ଟିକେ ଖାଇସି ଆର୍ ଶୁଇମି। ଶୁଇକରି ଉଠଲା ପରେ କିନି କାର୍ତ୍ତିକ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ପ୍ରିପାରେସନ୍ କର୍ମା। ତ ମତେ କିନି ଲିଲି ରଣା, ମୋର୍ ନାନୀ ନାମ ବି ଲିଲି ବୋଲ ତ, ଆର୍ ରଣା ବି, ଆମେ ମକର ମକର। ତ ତାଙ୍କର୍ ପୁଅ ଆରବର କିନି ବର୍ଥଡେ କାଲକେ 15 ତାରିଖ। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା 15 ତାରିଖ ଦିନ ଆସ୍ବା, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ହେପି ବର୍ଥଡେ ଆରବ। ଆମେ ତ ଖାଇ ଯାଉଛୁଁ। ଖାଇ ଖୁଆ ସାରଲା ପରେ ଶୁଇମି ଟିକେ, ଭିଡ଼ିଓଟାକେ ଇନ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। ଏ ମୁଇଁ ବନେଇଦେମି। କେନ୍ତା କଚ୍ କଚ୍ ପିଲା ଛୁଆରେ, ମରିଯିବ। ରଖିଦେ ଧାନ, ଧାନ ରଖ। ଗୁଜ୍ ଦେ, ଗୁଜ୍ ଦେ, ଗୁଜ୍ ଦେ, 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 ଦେ। ଛା, ଛା। ହାତ କଟି ଯିବା ଦେଖସି। ଛାଡ଼ ନୁ, କି କର? ଇଟା, ଚାର ନେ ଚକୋଲେଟ ଉଠବି ଦେ, ଛା। ଛା, ହାତ କଟି ଯିବା ଦେଖ, ଘିଚି ଦେବି ଦେଖ। କେଁ କରବୁ ଇ ଧାନକେ? ସବୁ ହେଟା କରିଦେବି। ଚିର୍ ନାଇଁ ଦେଖ, ଡୁଙ୍ଗା ବନାବାର ଅଛି ବେଲେ ଦେଖ। ଚିର୍ ନାଇଁ। ତ ରଖସି, ମୁଇଁ 4 ବଜେ ବନେଇଦେମି। ତକା ଇଛାନୁ ହୁଲେ ଯିବାର ଅଛେ କାଏଁ? ଖାଇ ଖୁଆ ସାରସି ଆରୁ। ଚାଲ, ବରି ଆର୍ ଆଲୁ ରାନ୍ଧିଛେ, ଖାଇବୁ ବେଲେ ଦେଖ, ଯା ହାତ ଧୁଇ ଯା। ବରି ଆଲୁ। ଯା। ତ ଚାଲ ଫିର୍ ଆମେ ଖାଇସୁଁ, ଆପଣମାନେ ବି ଖାଇ ପକନ୍। ଆରୁ ଭିଡ଼ିଓଟାକେ ଏଣ୍ଡ କରିଦେଉଛେଁ। ପ୍ଲିଜ୍ ଗୁଟେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅ।